الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ar morotfuain ókkol zitaráre wafat diya za tuáñrar bútottun, mani zitará mori zagói. ويذرون أزواجا، ar rakí zagói ítara bou ókkolóre, mani tará duniyattú mori zagói, bou ókkolóre rakí zagói. يتربصن بأنفسهن، e bou aine rukí rakíbo nizor nofsór sáñte, yátoba entezar goríbo nizor nofsór sáñte, أربعة أشهر وعشرا، 4 mac aró 10 din. Yíanottún Allah subhanahu wa taala duniyar mazé zekkán niki nekár hukum boyan goijjé córiyotot, nekár zoriya uggúa alga maiyafuwa de morotfua bondok zibá niki bone, ban boni zagói, ítarar uggúa jur mile. Íbaré duniyat tákite honó ekkán zorurot loiyóre síra ói zagói fare de índila uottú tinnúa sairgúa usulub boyan goijjé. Uggúa óilde ki ila, morotfuaye sóon goré de bou loiyóre nomilibóu buli hoói zibá, íbar mazé yó síra ói zagói. Dusára óilde ki talak, tesára óilde ki hula, ziín boyan goijjé. Ín duniyat tákite, háyatot dunúzon tákite. Yá ibá ayat ibá loiyóre zamai duniyattú zaigóiyoré ítara loi forók ói zagói de, síra ói zagói de, zeggúa neká accíl, neká ibá zamai loi, bou loi síra ói zagói de, íbar surot boyan gorér. Tóile ze honó morotfuain duniyattún mori zaibou gói, ítara bou rakí zaibou, bou aine inor uore 4 mac 10 din wajib de, ítara areggúa zamai lonottú rukí rakon, rukí tákon, mani areggúa zamai nolon. 4 mac 10 din in zamai ibár iddot furan goron, zibáre cúk falon goré hoó añára Ruáingga hotát. E 4 mac 10 din inot areggúa zamai lonottú rukí tákon, mani areggúa zamai loibar honó hotá hoói nofaribóu maiyafua ibá. 4 mac 10 din. Yar baade zamaiye ze góror mazé zamai intekal ói ibáre rakí giyé gór yíanor mazé ibá tákibou. Yíanottú neuli nozaibóu gói zorurot sára. Yar baade ibá háñza fina nogoríbou, hoor sóor, rongin hoor, ziínoré maincé urufór mazé ibá háñzi fini solor, eén hoó, índila hoor nofinibóu. Sukót cúrma laga, mukót dheliyar diya, átot moódi diya, zeén óile ibá, mani zamai moijjid yíanor honó hóbor nái, ibá kettalit zamai moijjid yían mani añár kúci, índila gorí nosolibóu, yían córiyotot mana. Bólke zamailla cúk falon goríbou, ibá hoor sóor nuwáziyoré índila gorí solibóu. Kiyá? Allar ummade córiyot mozin ítarar ekkán ze ekkán niki zindigi milaiyóre dil, akdo nekáh, yían ekkán neemot, yíanor ibáye kodor goijjé, ehteram goijjé, yían Allah fec fúrer, índila ekkán jinis íbattú faa za foribóu. Yían óilde maiyafuaindór uore zimma, ze maiyafuain zamai mori giyói duniyar mazé, yíane ítararé rakí giyé, ítara 4 mac 10 din cúk falon goríbou. Eddúr. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. Tói zettót mazé niki ítara foóñsibóu gói ítarar muddotot, mani 4 mac 10 din zettót maiyafuain in fura gorí felaibóu, zamai moronor baadottún guná noóibou tuáñrar uore. Zetarár hañsé maiyafuain rakí giyé, ítarar yá zimma murubbi zetará boni roiyó, ítarar uore guná noóibou. Ham uár mazé ziín niki ítarar nofsór babote ítara gorér, mani 4 mac 10 dinor mazé ziín nogoré, yá in ítara gorér, háñzeró, mane góror baáre yó neolér, índila córiyot mozin íbar muwafek zamai eggúa fadde ói tákile íbar lói yóre hóbor gorér, mane loibóu, mane cádi goríbou, índila in gorédde córiyot mozin, bil maaruf mani córiyote zeddúr íbare fáisala goijjé eddúr. Uruf ummade, somaj ummade zindila solon asé, córiyotor muwafek hélaf no. E índila gorédde ói tákile ítarar tuáñrar uore ar guná noóibou. Ítararé azadi sáti inot eri di faribá. Azon, góttu neolon, zamailla bóliyoré, zamair hóbor soón, ítararé hóbor dedde yían kobul gorón. Yíanor mazé tuáñralla guná noóibou. Ze ítarar átor mazé maiyafuain inoré rakí giyé ítarar uore. والله بما تعملون خبير. Ar Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrar amal ókkolor sáñte beci hóbor rakóiya. Mani, 4 mac 10 dinor maze ítarare zindila gorí raká fore, ítara índila gorí rakíyó né, ítara eñgorí táikko né, ya 4 mac 10 din iddot guzoronor baade ítarar ekkán ziyada diya asé, yían tarare doón né, náki yíanor bon gorí rakó, iín beggún Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrar fottek amalor sáñte beci hóbor rakóiya. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Yíantu ayat ibár maze Allah subhanahu wa ta'ala ze morotfuain de maiyafuain íinoré saár, duniyar maze asé de morotfuain, ze ítarar zamai mori giyé de maiyafuain félai giyé, 4 mac 10 din furai zargói, ba 4 mac 10 dinor bútore asé, e morotfuain íinolla hoddúr jaiz óibo de ítaralloi sán, ítarar babote hotábattára hoón, yían boyan gorér, yían óilde duiyán. Ekkán óilde ítara iddot guzorer de thaimot tui dile dile rakíbi, tuáñra ítara iddot furailé nekárakka hóbor dibi buli dile dile rakíbi de, zahér nogoríbi. Dusára nombor óilde zahér gorí faribí icára micára. Esposto gorí alol elan no. Mani, ítar ibá fólana zamai mori giyói, íba zamai lagibó íbattún, córiyot mozin, 4 mac 10 din furai zailé goi, aññí íba e zamai zodi saát dóite gile, añáre zodi háçet dóite gile, incálla aññí toiyar así, índilla 4 mac 10 dinor bútore icára micára, honikiyór áta hanot zade índilla icára di faribá de. Hotá no buzó? Alol elan tíya iyóre, toré aññí ya neká gorí de, en hoi no faribí 4 mac 10 dinor bútore, otóba 4 mac 10 din furailé mottor neká ói zaibói goi, tulailé yátra pakka hotá hoi félai, en hoi wada gorí no faribá. Yárbaade bútore bútore laine mari no faribá. Iín beggún mana sámne aiyér. ولا جناح عليكم tuáñra ze zamai ókkol, duniyar maze ze manúic ókkol ziyata asó, ítarar uore guná noóibo. فيما عرضتم به, cis uánor maze ziyánor sáñte tuáñra icára do, من خطبة النساء, e maiyafuain ze ítara zamai mori giyé goi, ítara iddot falon gorér, e thaim yíanor bútore ítarare neká gorónor babote, khitba donor babote icára don, icára donor zoriya guná noóibo. أو أكننتم في أنفسكم فيما عرضتم or uore أو أكننتم. Yáto tuáñra nizor nofs ókkolor bútore hotá yíanoré luwai rakónot. 4 mac 10 din furailé aññí biya goijjúm ibáre, zodi íbaye kobul goillé, en hoi dile dile rakónor maze guná noóibo. علم الله أنكم ستذكرونهن. Allah subhanahu wa ta'ala ye zane, becók tuáñra e morotfuain ókkol, duniyar maze ze ítara asó ítara, an korib e maiyafuainor yadgari goríba, inor hotábattára hoibá de yían. Mani, ítara zamai mori giyói, ítarattú thaim asé, añár loi bocé tocé borabor óibo, cúndor asé ne, zodi ki ói zailé goi, muwafek óile aññí biya goijjúm, índilla hoóa hoi goríba de yían Allaye hoi fare, ítalla eddúr ijazot diyé de, dile dile rakíbi, tarár iddot no furaité hotá yíanoré esposto no hoibi, yáto dusára surot óilde, icára micára honikiyór áta hóbor zade, ocubida nai, Allaye zodi toufik dile, tuáñr iddot furailé, zamai lailé, fólana tuáñr ekkán yad gorér. En hoiyóre icára di faribá, e dui kinú kisim jaiz asé. Toi, jaiz nai din hoór. ولكن لا تواعدوهن سرا. Ar lekin tuáñra ítararé wada di no faribá luwaiyóre. Íbayó razi, tuñíyo razi, bútore bútore hotá soler, aijjó zamai moijjé de 1 háfta no. Índilla gorór na, tuáñr uore guná, íbar uore guná. Bútujja lain mari no faribá. Bútujja lain íbar maze ukkare zena to fosé goi, otóba pakka hotá íba aññí félo, íin gorí no faribá. إلا أن تقولوا قولا معروفا. Mogor tuáñra hoón nan bála hotá. Bála hotá mani qaul maruf mani córiyote zeddúr ijazot diyé eddúr, icára di faribá de eddúr, otóba dile dile rakí faribá de eddúr. Ítararé hoileyó icára di faribá de. Pakka pakki goríyore, sáf sutra gorí, edún mohór diyum, neká tui mani iddot furailé mottor háfta baade ói zabe goi, baade edún hoór diyum, íin tin báñgi no faribí. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Morotfuain íinore hoódde, ar jaiz noóibo tuáñralla, ar tuáñra azme musammam, pakka erada, nekár akdor nogoríba, yían jaiz nái. Yahá tak ke ítarar kitab, mani ítarar 4 mac 10 dinor zibá niki iddotor fáisala asé íba, ítarar fáisala foijjonto foóñsefan, ítarar iddot foijjonto foóñsefan. 4 mac 10 din guzorefan, ítara loiyóre pakka wada ahát gorí nofaribá. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. Ar zanilo tuáñra morotfuain ókkole, becók Allah subhanahu wa taala zane cis únore zin tuáñrar nofsór máze asé. Mani tuáñrar bútore bútore ki báfor, bútore bútore ki felain solor, in bekkún Allaye hoói fare. الله يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Sugór zibá niki icára goré, mane, héyanot gorí, íbayé zane, dilor bútore ki luwaiyé, ín beggún zane Allah subhanahu wa taala. يعلم السر وأخفى. Toi فاحذروا, ítalla Allaré dhoro. Allaye zeddúr tuáñralla bóliyoré ejazot diyé, icára micára hóbor don otóba dilot luwai rakón, eddúr jaiz de. Pakka neká goríba bóli hoiyóre dawa gorón, alala elan otóba bútujja lain maron, zin ejazot node, íin nogoijjó, Allaye bekkún ki goré zane. واعلموا أن الله غفور حليم. Ar zanilo tuáñra, becók Allah subhanahu wa taala beci maf goríya, beci sobor goríya, bordac goríya. Tóile eddúr óile sorsori torjoma ar kissú kólasa hotá boyan raká giyé. Honíkettu zodi eçé hámaka golot óiye hoiyóre nicán dehi goríyore zodi cíkai diya fore de tákile, gurúfote di faribá, hásot di faribá, parsinal, aññí yíanor maze kúci óiyum. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.